Ketholeshü die phrüpie kezalieketuo, Luk dieliekeviu, thuthe 12, khusokhu 35 nunu 40 ketso. Tsayieu, pfhe la bakelie kituo. Nie chie phapfü dodzü ba zolie, mu nie mitu petu se ba zolie. Mia kituomia u niepumia nuoye he nunu la vorketuo pfhe bayakezha tuoi ba zolie. Puo vor di kikha ketushü ro, süko kikha khrü mhashü puo tsüya. Siro niepuu kevor ki puo kituoko puo pfhe ba di ngukelieko theja kepfütho. A nieko ki pu tushütuo, puo puo chie phapfülie di, süko bu mhatsüketuo la kebalietuo, sidi puo vor mhaka kezapie uko tsütuo. Siro khiso teiluo morei teiso tie nu sie rei sükemhie ba di ngukelie kituoko theja kepfütho. Derei hau siliecie, ki niepuu kerügumia vorketuo tei si keba sie mia bu puo ki rhie lelie lho. Süla nieko rei dodzü baliecie, nie le mo keba nu Themia Nuou vor zotuo kecü la, sishü. Uko diebo. Süla nieko rei dodzü baliecie, nie le mo keba nu Themia Nuou vor zotuo kecü la, sishü. Hau Niepuu diewe. Jihova sü a kuopfheu zo, a tsopfhütalie lho. A ze nha kepejo ra mu, tsükeba ra voshüya. Puo a ruopfü kelashüya, kide puo a khrieya shi. Puo a ngumvüko mhi nunu rei, a la mizhü keseshü, puo kenei tir pie a tsü gei kenhe pekrushüte. Puo di pete theja rushü, a hie thuzie bate. A we kesie khrünu vo zo rei, a kesuo puorei prei mo. Puo a ze ketuo la nu, kidi a michie tuota. Puo a kekhrie mu ngukemezhie, a kerichie a ze di, a medzi zo di gei votuo, süla a keliya. Kechachie Jihova kinu a lhou si tuotatuo. A we kesie khrünu vo zo rei, a kesuo puorei prei mo. Puo a ze ketuo la nu, kidi a michie tuota. Kide a khrieya shi. Thie we a vie kenuonie tei si mo, teiso kesa a ngu motalie vi, teizie vor tse a mhatho sü tsite. si mo. Thie we a vie kekhrielie tho la, thepie mesi kezhamia khrolie vi, mia khro hituo a mha pete chütuo. Thie we a vie kekhrielie tho la, thie we a vie kenuonie tei si mo. A kelhouzha nie ki zeleta ro, mhatho vi we di a zelietuo me. Thie we a vie vorketuo zhau si mo. Jihova tse we. Tsiedo rei a bu Niepuu die huoyo pie kezashüliekevi, Niepuu lie shüliekevi puotei pie kecü la Niepuu pezie. Mu u kehou ciu hanu a ze di Niepuu die kezakecü hanu, Niepuu die kerünyü nu batuo zhükecü peteko la nie pezie. Mu die huoyo rei keze kezakeshü geinunu nie peteko bu rei theja ngulie thienyü. Niepuu die kedipuo keze kezaketa mhodzü a rei mu tsiedo kehou, Niepuu program hau nu kehou hanu bakecü pete uko keze mechü kecha chülie ro a neituo. Keze Jihova tse di kecha chüke. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Kekhrie Niepuu Jisu, no zapuzayie chüliecie, thetse therhu kepfü chüliecie. Niepuu, hieko ruopfü, hieko kerheiro, hieko siedze pete n vie, n zie puoma kerieu Kalvari geinu pekrushü. Hieko rhakelieu süla mha pete n kitsa mu mha pete n viete, a Niepuu Jisu. No kuokelie la hieko bu rei n ze di kuo pevi seliete we, süla n pezie, a Niepuu, a tso mo le derei n kituo zo. Niepuu, a thachü tsikecü nunu, no a kethachü hau rei se di n lie chü di, a bu a nei phaliekelho chü, mu n kekuo, n kediethoko si pesü salieya we. Tsie n die kezatuo kezhü hau nu, no a kethachü rei khruohishücie. Niepuu, mia kicu kide puo die hau rünyü ba shi. Hako pete bu kerhei dieu chü, ruopfü dzüu chü, kerhei miu chü, süu bu u melou nu leliekevi, no ngumezhie di kekuo khashücie. Chü mu kitsa tei kethachüko chü keshürholiekevi kekuo khashü. Ruopfü mhachüko theke keshürholiekevi kekuo khashü. Dophi kereko penyüwaliekevi, dieue kerhei diekecü ruopfü diekecü la puo kekuo kenyi die, Niepuu, no hau gei ja shü di, die hau geinunu rünyükelie peteko bu theja nguliecie. A mhodzü kerieu mu kenuou chülie nu di, Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse. Niepuu die phrükeshüu, Rukubizo Kire, puo Niepuu die phrü pevi phishüte. Mu tsiedo diecau pie uko keze keza nu di pie a pesekeshü liro, Luk thuthe 12, khuso khuo 40-u. Süla nieko rei dodzü baliecie. Nie le mo keba nu, Themia Nuou vor zotuo kecü la, sisü. Ketholeshü version kekreikecüko mehokeshü ki, huoki puo kekrei mu ketherza bakecü rei ngulieya. Derei a kenie se puo mehokeshü teiko nu, sikeshüko nu, dodzü baliecie, dodzü baliecie, idi, sidi thuphre bakecü la a a nei ba. Mu Jisue hau nu puo kepelemiako la, uko tarhokeshü, uko ki pukeshü, puo kepelemiako la we, puo nuonuo teigei themia chüketa, puo zie pie rhalieketako, hako ha bu chü se chü thalie nu kecü, dodzü balie nu kecü, sünunu, puo uko ki pushü. Uko pesotsa tei nu meho kerlie ro nu, hanu ha, hau rei pie kedivishükecü, uko süsü rei ngulie. Süsie la ker di, dodzü baliecie, idi pukeshü hauha, pesotsa di phrükerlie ro dieca kenie, sünu sü morokesuo bi kenie, a nei sekecü kenie, kedakrei pie uko keze kezashü. Süsie, yasau mu yasapfü, New Year he, hauha rei va kekra Jisue pushükecü, hauha pie thakie chükeshü la, ca se hako ha, tsiedo hako pie kezashünyü tha. Uko lesson nu kerei ki mehoshü ro, nie chie phapfü dodzü ba zolie isi. Süsie kekreiu liro, nie mitu bu mheta hie, tsiu nie mitu bu tu ba zolie, isi di pushü. Ca puo nu, nie chie phapfü balie, idi pushü. Hanu Jisue pu lashükecü, Khristanmia rünyieko, Ukepenuopfü rünyieko, phir di kenieu nu, Tenyidie thu kenieu nu liro Ukepenuopfü rünyieko isi. Mu hau English interpretation nu hau thutuo shüte. Derei uko die kerieu nu liro Khristanmiako rünyieko isi di thushü. Mu Jisu die hau hagi nunu rünyie puo chü di, kethou se nie chie phapfüliecie, idi Paul we, Apostle Paul we, Ukepenuopfü rünyieko hau pie therietho chü di, kepelemiako bu, Niepuu Jisu Khrista nuonuoko bu hau ca kerietho, pushü kerietho hau pie u rünyie chü balie nu di sidi pushü. Niepuu Jisu kijü hanu kevor ki, uko Bible mehoshütuo liro, puorei Apostle Paul pushükecü kemhie, die hako ha pie puo rünyie chükecü uko süsü ngulie. Efesa thuthe 6 hanu ha mehoshükecü, Niepuu Jisu Khrista kijü hanu kevor ki, puo rünyie kevitho hako, kethou se nie chieca nu phapfüliecie, kemiatho thatsüu kelielie, kelakelieu lie pie nie tsüre chülie, kevi chükewa dieliekeviu pie petha nu di nie kesekeshüu pie nie phiku chülie. Tsiu siro, ketho dieu sü Niepuu, Kemesa Ruopfüu kinu ngukelie, ketho die sü pie nie zhiecha chüliecie. Hako ha pie, Niepuu rünyieko, Ukepenuopfü rünyieko, Jisu Khrista rünyieko, puo kijü hanu kevor ki, hau pie puo rünyie chükecüko, hau khala pie kepelemiako tsülashü di, puo nuonuoko bu, hako pie uko rünyie chüla, mu hako pie u rünyie chülakeliemia, kuo pevi selayakezha, puo kuokelie tuoi di, puo kuokelie de tuo kuo pevi selaliekevi, süsüla khashükecü, uko süsü ngulie. Mu süla, Ukepenuopfü rünyieko, Niepuu dzie nu puo rünyie chükecü Ukepenuopfü rünyie. Derei pie uko tsülakeshü hau rei pie, uko rünyie chülaketa süsü la rei. Süla, u nei se we mu ketho pie nie chiepha pfü ba zoliecie. Nie chiepha pfü ba zoliecie. Idi, chiepha hauha pie uko tarhoshü. Tenyimiako chiepha hauha se seya. Chiepha, u chiepha pfükecü hauha we u nhicu ki, phichümia rei zo mo lo cie derei, u khriesa teiki mu u nhicu ki rühou rüge chü rei, kehoupuo nu vo rei, phere thulie chü rei, lo he haha pie u khrie chü, u kehe chü, hau pie u rünyie chü tuo pa mu hau teshüpfü, u pfhe teshüpfü shi. Derei rühou rüge chü cüta rei, hau u chiepha pfü. Kilie nu kecü kevo chücü teiki rei, u pfhe ha pie u chiepha pfü. Süla, u Tenyimiako ha a thuo lekecü, cie we, nhicumiako chie, u chiepha pfükecü hauha se tuo di nguya mote. Derei u teiki nu chie, u chiepha pfükecü hauha pie uko zo kezha se puo chü. Mu u chiepha pfükecü hauha mehoshütuo liro, u kenyha sa moketa, chütuo di rülaketau, tuoshütuo mu, tuo votuo zhükecüko, sü u pepi leketau nu, pepi tuole mu tuoshü sedeketa, chü se chüketa, kethera mo mu kenou do moketa, süsie u kenyha sa moketa, sikecüu za siu zo. Uko Jisu kelhou mehoshü ro, puorei puo chiepha le, sidi pethakelieko phikhrü. Puo chiepha le, uko ze di kerükra cau, sürei kezapie uko tsü. A thuo le ba di, uko rei Judamia zo ha, ko ha ze kere phi zo le ha. U chiepha pfükecü, siro Paul we, Apostle Paul we, kethou se nie chie Chiepha liecie idi pushü. Hau meho kevo ki, Apostle Paul ha, puo Farisimia chü, derei pie puo Rommia citizen rei chükecü. Haha la puo Rommia chüpahi, puo kekuo kide puo si, puo sü si pevi se ba. Rommia chüpahimia terhü nu votuo kezhü ki, puo rünie kekreikecüko pie, puo gei khieshü di, puo tsü, puo tsüreu, sü puo ngumvümia bu ziecha rüngupie duwalie kenjü kecü. Puo merü keya, puo chiepha, puo phiku, puo ziecha, hako ha chüpahimia terhü nu phituo kezhü puoe. Hako pie puo khie tsilie, puo keya chü tsilie, puo rüniemia ki vi, puo kezhamiako, puo rüchü puo hepie, puo chü kethepfupie, mha puorei michie mo. Puo kediu la puo phou khashütuo kecü, puo seyieko la puo phou, puo rüna, puo themia la puo phou khashütuo kecü, süla tuoshütuo kecü mha puorei michie mo, kenou do mo, mu puothuo puo rünieko, süko pele tsi ngumia puo nou nu tsi tha di, kehouki puorei tuoshü nyü hehe thakecü, a hita ro, a ngumvümia kira nu ler a bituo ga, idi le thayakezha, puo thepfu tsi thayakezha. Mu süla, puo chiepha ha ha zo shierei, meti seyakezha. Para kehuo, ngumvümia ze doni chü kehuo, kecieshü doni chü zo shierei, puo chiepha meti thorkezhü la tetalie kenjü. Puo nei rülhetalie kenjü, puo thenga chütalie kenjü, ikecü süsü la, puo chiephau vi thor mu meti thoryakezha. Ketho ikecü süsü pie, sü ze di kemezhüshü. Ketho se, nie chieca nu phaliecie. Nie chie ba pfü ba zoliecie. Ketho pu ba zoliecie. Kethokecü chü ba zoliecie. Jisu Khrista-e puo pushükecü, puo kinyi pumia, nie hie nunu la kevor ki dodzü vü di, kituomia kikhau khrü mhai bi puo tsüshüketuo, sü dodzü vü di pfhe bayakezha tuoi, idi Jisue si, sidi pushü. Süla dodzü vü baliecie. Jisu Khrista kehouki puorei vorliekevi, vortaliekevi. Kehouki puorei nieko pfhü vortuo ho, nieko kieshütuo ho, ikecü nunu hauha pushükecü ngulie. Chiepha hauha kethokecü ze kemezhüshükecü. Süla thie kepelemiako bu thenga chütaliekelho, ca puo rübei, a hayo ha kethokecü hayo ha rübei kezashü, ketha süsü zo. Kethokecü puliecie, nie capiko nu rei, nie kele kemedoko nu rei vikecü, kethokecü sü leliecie. Nie diepuko mesa bu kethokecüko, sikecüko puliecie. Nie mhathoko kehoupuo zo shierei kethokecü nu thaliecie. Kethokecü khrie rhüliecie, isi. Bahurei, hau nu Ketholeshü hau nu ha mehokeshü ki, Jisu rei puothuo, kevitho-u sü puo zo, mu ketho-u sü puo zo we, sü a ketho zo we, a teigei nu kevor-u zo we. Ketho sü Jisu Khrista, Niepuu ketho zo, mu Jisu Khrista rübei rüsuoliekezhü zo, mu Jisu Khrista rübei kediko mho kedi mu, niepuko mho Niepuu zo. Terhuo kekrei tuo, puothuo kekrei, kekra tuo phi zo shierei, süko terhuo ketho mo we, kerükrieu mo we, derei kerükriethou we, Jisu we. Isikecü la, ketho hauha khawa hie zocie. Ketho hau nu hauha khrie seliecie, hau embrace liecie. Ikecü nunu, die hau pushükecü süsü ngulie. Kepelemiako, mia kicü kide puo, Jisu Khrista ha, u kelakelieu chülieta ga. Mia kicü kide puo, Jisu ze di dietsi diekhokecü, va kide puo chüshü zhü shi. Kepelemia, themia, u dovi sekecü, u kecha pete nu rei, rünuo la mu rünuo la pie Niepuu tsükecü. Jisu no Niepuu zo, no kediuko mha kediu zo, n rüsuo si tuo zotuo, n pele si tuo zotuo, n nuo zo, thie rei thie sie rei, kijü nu ba rei teigei vokecü nhie rei n vie zo. Chükesa la mu chükesa, u rüse sü u phrakesa la mu kesa la la di, u nu chü perhei la la di. Sidi kethokecü nu, tha si se, sünu, therhieta mo di, hau nu, mezhie si zhü kezha kepelemia. Hako ha kide puorei, u dovi shi, ikecü le baya. Derei Ketholeshü pushükecü. Uko bu, kethokecü hauha pie, u chie pha pfü di, dodzü vü baliecie, isi di pushü. Jisue, Johan 17 nu, puo Puo ki pethakelieko la chakecü. Kecha chü pecha phi sü. Derei hau nu, puo, u nou mezhie sekecü puo. A puo, a kijüu nu nuo, kijüu nu vie kemo tuoi di. Mu teigei nu zokecü, teigei nuo zo mu kijüu vie mokecü tuoi di. N nuonuo hako ha zo shierei. Uko rei kijüu nu vie mota zo, uko rei teigei vieta zo. No süla, n ketho nunu, uko chü kemesaliecie, idi uko la cha. Uko chü kemesaliecie, ketho nu thayakezhamia, u rei uthuo chü kemesalie, ketho nu thayakezhamia, mia chü kemesalie, mia nu chü kerülie, mia keneiu chü pekralie, mia kepeleu te sükhorlie. Cietiu nu, themia kelhou, huoki puo meho bakecü, mia cha kha rei chülie kevi, sikecü tei rei nyi shi. Christian mia phre sidi derei, rüna rüna keya pie sithor. Ketho tati khe mota zo shierei, puo thuo medata zo shierei. Seyie seyie keya pie, kikru kikru keya pie, chienuo chienuo keya pie, khrietho keya pie, ketho therhieta zo shierei, keya pie kecü hanunu, Niepuu die hauha therhietalie kevi, haikecü nu ze kesetata shi. Derei hau Niepuu medo mo. U bu ketho nu thalie nu shie. Hau Jisu Khrista rei pie puo rünie chü, rünie kevitho puo chükecü tuoi di. Hau pie uko tsü lashükecü, hau ketho hau nu thaliekezhamiako. Mhakipuorei thenga chütalie kenjü. Mu kuo pevi seleya, ikecü la, nieko pfhe ba zoliecie, mu ketho pie nie chie pha pfü ba zoliecie, ikecü nunu, die hauha pushükecü uko ngulie. Siro, niemi tuo bu tuo ba zolie. Lerei mo mu meku rei mo ikecü sirei ta hie nu shie. Tuo ba zolie nu kecü. Ketho dieu rei pie u ca kemhie, hau pie u kekuo chü, hau pie u ruopfü mi tuo chü. Hai balie nu kecü puotei pete nu, ketho dieu rei phrü, ketho dieko le pesü, ketho die pie u ca chü, hau pie u kekuo chü balie nu kecü. Haha rei pie u kezie chü, ketho dieko mhapuorei bu le di süu bie pezialie kenjü kecü. Jisue Johan pengou kerei kenie ngulie kecü puo, a kijü kezieu zo, idi sidi pushü. Siro kepelemiako rei ki pu la di, nieko kijü kezieu zo, nieko kijü cie zo, nieko kijü thoi keba rünako zo, mia nieko ngu mota le lho, meyie meluo vü kebako, nieko süko zo, nieko kijü cieko zo. U kepelemiako pu kerükrie pie, süko pu pie, mhakipuorei rüsü rüvie kecü nunu, puo nei chüta zü mese mokecü. Ketheza kethera, vokhrü, i batalie kenjü kecü nunu. Jisu Khrista pie u Niepuu chülieketako, puo zieu pie u rhalieketako, Kemesa Ruopfüu pie u nu pe, u mi tuo chüshü, u melou peli shüketako, u chü mu hau gei tuoketako, hako ha uko bu, uko kezie hau pie mia va pezielie nu di, sidi pushü. Uko hapie kerhei dzürü, mia va perheiliekevi, mia va pezieliekevi, mia va kesürholiekevi, mia chathaliekevi, thie kepelemiako hapie süko di uko ketseshü zhü we. Mia ikecü shükro puo ga. Hau kijüu nuomiako, kehoupuo nu kehou ba zo shierei, Jisu Khrista pie u kelakelieu chülie mo di, mia ze kesiji situokecü themia huo nyi reitaya. Kehou kehoura puo zo shierei, mia kepele chü se chü zhü zo, derei themia huomia kethera zhü zo. Mia kecha chü se chü zhü zo, derei themia huomia ze chü ze mhiemhie ba zo. Mia khakeshü nu, tuokeshü nu, u kelhou kepele rüve hau nu ha chü se chü zhü zo shierei, ketheza kethera mu kemezhie phikecü Christian mia chü di, mia ze kepezatuo sikecü kro puorei ba. Süla, kehou kevi puo nu kehouya di süla, puo kelalietuo me, süu mo. Haikecümiako rei, u thuo u pepilie morosuo, lelie morosuo, morei kepelemiako, Jisu Khrista nuonuoko, kethachümiako rei, khoyalietuo kecü u la cha di, Ruopfüu bu u chathalietuo kecü, ketho dieu pie u chathalietuo, u va pezielietuo kecü, haikecü chü morosuo. We zerüli chülieya zo shierei, themia zerüli chülie kenjü kecü kro puo ba. Mhatsü mhakrie chü mhie kethegulie zo shierei, themia huomia tsü krielie kenjü kecü kro puo ba. U dzü kezie puorei dzü rei themia huomia u dzü kezie dzütuo kecü kro puo ba. Kikru nu u keso kezie dzü. Mia puo puo kelhou nu puo kenei dzü. Puo dophiu puo ngumvüu bu puo ya pezi bu se. Haituo kezha, metsü mecie meyiemeluo kecü u khieu mhu ba zo shierei, we Niepuu die rükrashü motuo liro, hako va pezielieshü morosuo kecü, hako ze Jisu ki vor morosuo kecü, hako u zha kecü, we sü rei le phralie mo batalie vi. Derei va pezieshülie nu shie. Süko chathashü nu shie, süko chükeshürhoshü nu shie, süko dophi penyüshü nu shie, süko Ruopfü thekeshü nu shie, süko bu n la nu kerhei ngulie nu shie, n geinunu pu kepar Ruopfü dzüu bu vo puo tsolie, Ruopfü miu bu vo di vo puo Ruopfüu the petushü. N keso kezieu bu vo di puo va pezielie. I morosuokecü Niepuu program ha pie uko ketseshüwe. Süla ketholeshü, uko lesson nu pushükecü, u bu pfhe bale, bu rei ve di kemepie si bale, bu rei di zü ze chüchü si zülie, bu rei di phere ba mo di u ki bo si bale ikecü sünunu mo zo. Dodzü vü baliecie ikecü we, chükecü tuo chü, chü se chü di, kehouki puo rei, we, mha puo rei Niepuu la zokecü we, u kha u dialie kenjükecü, sikecü nu dodzü vülieketau, sünunu u ki pushüwe. Cüwa lockdown hau vorliekecü, a thuo mhale ba. Themia, u dosi zümia, Niepuu die rei phrü se zhü mecie. Kecha rei u kitiekinu rei, phere le sü mu u kitiekinu rei kecha rei chü philie zhü mecie. Themia sümia nie, haile be shi, ikidi a thuo nunu le ba. Themia huomia zokecü we, mhatho rei chü mo, phere rei mo, ze ze kethegu se sü zhü mecie te. Phere rei mo, kecü kevo rei chü mo. Derei ki kha pfü di, ze kenyü de zekecü, u kecha teiko rei cha pekrakelie tei ngulie zo shierei, keze hau pie u la kezhatho chü di, shierei batalie vi ikecü puo u thuo le ba ho. Mia le ketha chükecü, kekrü, u thuo u kedi, u tha chükecüko kha di. Derei dodzü baliecie, mha kere kehoupuo phi rei dodzü baliecie. U nei sekecü rei vortuo, sü teiki la rei dodzü baliecie. Michie sekecü tei rei vortuo, sü la rei dodzü baliecie. Kemezhie sekecü tei rei vortuo, sü la rei dodzü baliecie. Nieko dodzü baliecie, pfhe ba zoliecie, dodzü baliecie. Jisue nuyie he haha pie divi chü phishükecü süsü rei ngulie. Yasau mu yasapfü ikecü rei pie divi chüshükecü, thakie chüshükecü süsü rei ngulie. A hau le pesoa kemo teiki we, kidi kehou ha pie yasapfü chüta mu. Kijü nu themia nuoko, hako ha kepelemiako ha pie yasapfü chüta mu. Thepfumia rei pie yasapfü chüta mu. Mu puothuo puo khapie yasau chüta mu ikecü a hau ha thiedzü tsüki a lelie kemo puo chü. Derei vor di yasau mu yasapfü dze hau pfü pesüshü di, haha la nu Jisue puothuo yasau mu, puo kehou, puo kepelemiako se yasapfü te mu ha, ikecü süsü ngulie. Ibrimiako, u kiya ha mehokeshü ki, u kiya rüchüzhie phiya shi. Kiya hau rei puo therhu nyi phiya shi. Kiya chükecü mhodzü u engagement rei baya shie. U engagement haha süna jekha pie huho tsüyakezha. Puo fidelity, huho gei dietho le la duwe. Tsüsie, a kevakhakelie hauha, a vo di n kitiekinu n kimia chü voketa ketso, a n gei dietho tha tsota duwe. Thepfu rei a n vakhakecü hauha, hauha n lielie tsüketso, a dietho tha zo duwe. Ikecü nunu, puonie kese kerei mu lutsü nu zo shierei, kevakhaketa hauha, huo gei dietho tha tso zo duwe kecü nunu, puocau sünunu engagement hauha chüya shi. Mu hauha chüwaketa sie, thepfu yasau zokecü we, puo puothuo kitsüki puo. Kitsüki puo, puo kimiapfü ze puo kitiekinu votatuo shi. Puo dodzülieta liro, puothuo, puo kimia chüketuopfü, yasapfü chüketuopfü, puo kinumia ze kevashilieta di, thehe thehie chüwa, mu süsie, puo krünuo, u prünuo, hako ha bu, theja keviko süko sü japie u tsüshüwa. Süsie yasau rei, puo ze di puo kinu vota ketuo nhie, theja, puo present kekreikecü, puo neikecü, pfhemenei, kisükinyi, sükerüka, kitsükirei, u nou thu peluo se shü di, süsie shü di, puo kimia chüketuo, puo keneithopfü sü ze tuo puo kinu votaya shi. Süla, thehe, kiya he haha, puo therhu rei nyi se mu, u khrothomia, thenuopfü khrothomia rei ze hie, thepfu kromia ze hie, puo kinuko ze hie, zha thenie nunu sükezie, themia chülekevimia zokecü we, u khrothomiako rei ze di, u kepenuomia ze hie, kepekro u nei ketuo de u nei di, zha 14 ketso rei hie votaya shi. Uko dze nu, hakemhie di thusetuo. Puo therhu ba se mu, u keneitiko pevoketuo de, pevoyakecü. Süsüla, yasau rei, yasapfülie ze puo kinu voketa nhie. Puo keneitho chü, kituomiako rei, puo kitiekinu puo sieza dzürie shierei, puo sieza nyümia shierei, puo kimia puo keneipfü ze puo kinu voketuo, pfhelekelho chü ba di. U kimia chüketuo, puo keneithopfü sü ze voya shi. Mu ze vokecü ki, u ze di thehe thehie rei, u keneitiko rei pevo philaya kecü, hakemhie di thusetuo. Süla, kiya ha puo therhu chüthorkecü, Jisu rei nieko kiya ha se Therhu chü zoliecie, therhu puo chü zoliecie, mesa di kiyaliecie, dietho di kiyaliecie, idi dietho miatho ba di, nie niepfunuo ki voliecie. Dietho miatho ba di, nie kimianuo ze keseliecie. Tsiu siro, nie Khrista ki, pie n kimia chülieketapfü, no mha kipuorei, süpfü thepesuo süpfü khawa hie zocie. Idi ketho die pushü. Mu hakemhie di kiya ha pie puo therhu chüthorkecü la. Yasau, yasapfü ze puo kinu voketa nhie, puo nou, puo nei tsitayakezha. Puo nou, puo kemengu tsilietakecü. Jisu Khrista puo kehou, puo nuonuoko la, khrie thor di, puo zie pekrükeshü sü, chütsishü di rha tsilieketa sü, ze puo kinu votaketuo, pfhelekelho chükecü, puo nuonuo puo kepelemia puo themiako la nu. Süko la, puo kinyi, puo kevi, mha puorei pesha mo zo di, puo thuo puo phu ketso, puo thuo puo kerhei ro puo zie, hako pete pie khrü hale. Sidi süko ze puo ki vorta. Uko bu mha puo silie morokesuo süla, Ibrimiako kiya zho nunu puoe si pedi se keba süla, yasau mu yasapfü idi. Yasapfü ze vorketa nhie, yasau rei puo nei tsitatuo. Tsiu yasapfü zo shierei, yasau ki kevo nhie, puo puo kelhou nu mengu tuoyakezha, kiya kevi chülie nyü, puo niepfu bu puo khrie se nyü, puo niepfu themia puo zho kevi se puo, kedietho se puo, haikecü puo pie kenyimia puo, kezhamia puo, kezivi puo, puo he puo lhou tsikecü puo nie rünu motaliekelho mia dzü kemenga chütaliekelho, u niepfunuo sikecü puo merüyakezha thenumia pete gei tuoya si. Themia, kisükiya, puotou chüyakemomia, hau experience lho mecie. Derei, puotou chü di, pfhelekelho chü, u nei sie, u keneiu, u neimia lieta di si bayakezhakoe. U neimia ze, u kimianuo chü di u kitiekinu vorketa ha, u nei se zotuo, sü ketho tuokecü la, yasau mu yasapfü idi Jisue hau hapie thakie chüshüwe. Uko, kedipuo la di, puotei thelate ze, puotei thela zhüte ze, u nou kemezhie kehou kero chü, themia sidi, he, thela teiko sü site we, cie sü site we tsüko rei pu, u tei u nou kehou kero chü keba tei rei nyi. Uwe, puotei thelata zhü ketho tuo zo. Thela mhathoko chü vorta zhü ketho tuo zo. Derei Niepuu nuonuoko, Jisu Khrista ze keseketuo la, puo michie di, mizie michie di, sidi, Jisu Khrista michie di, sidi Christian mia chütuotuo mo. Yasau yasapfü ngupie puo nei se ba pfhelekelho chü ba. Mu yasapfü rei yasau ki vo nyü se keba tuoi di, Jisu pie ngupie u nei se, teigei kelhou merü ketho chü, mu kijü nu keba ki, lhou kekrülie kenjükecü, mha kere kehoupuorei, puotho kehoupuo chü vorei, u kevo volatsa, kekrü mo di votalie kenjükecü, we u chie pha vü baketa, morei, we Jisu Khrista ze di, kedi kho tuolieketa hau nu ha, we, u nei se mu thepfu se di hau nu thalie vituo ga. Haikecü mese nhie. U nei se di pfhe bakecü mese nhie. U nei se di kecha chü bakecü mese nhie. U nei se di kehouki nu Niepuu rüsuo bakecü mese nhie. Kekreilamonyü peteko rei themia kijü hanu vorkecü pete rei kijü hanu kesie phu pfü di tuo la phre zotuo. Miapuorei kijü hanu batuo di, hanu ba si batuo di vor mo. U medo chülie kenjü, huomia zhielie vi, huomia menuorelie vi. Derei sirei, Niepuu ngupie u nei se di tuoshükecümia chülie morosuokecü, süla Jisue pushükecü, nieko, nie chie pha vü ba zoliecie. Nie mia tuo bu mheta hiecie. Mia khruohi morosuokecüko khruohi ba zoliecie. Kechümia la chashü morosuo ro, chashü zo ba zoliecie. Nie tuoshü morosuokecü nu tuoshü ba zoliecie. N mia tuo bu mheta hiecie. Mia va pezie ba zoliecie. N die puo gei puo kekuo batakecü la, Niepuu puothuo puo kekuo pie uko tsüshüwaketa süsü pie uko tsü, uko ketse lashüwe. Niepuu nuonuoko, kehoupuo zo shierei, Jisue yasapfü ze puo kinu votaketuo. Puoe yasau chü di, uko Niepuu chü di, kethou chü di, pukeshü ko, rakeshüko, puo dieu khashüwaketako, süko pete chütsishü uko tsütuo kecü la. Süla yasau vor liro, puo rei kebalie di, puothuo yasau puo kituoko süko sü ze hietuo. Thehe chü ba di, theva khesoteluo ze nu rei, Ibrimiako, Judamiako, uko kiya zho hauha. Khinhie luo monyü thehe chü ba di, khesoteluo theva ze nu, u kitiekinu lerkecü, sishükecü teinyiya shie. Süla uko kehoupuorei, kenoudokecü, thiedzütho nu vortuo ketuo, haidi putuote. Thiedzütho nu die hau putuo zo ita monyü. We, zirei menuo rei Niepuu ze kese zotuo. Mu we Niepuu vie zo kecü. Hau bu u nou nu le mei ba le. Siliro Niepuu we puo kinyiko pie u tsütuo di, kijü nu kinyiko rei pie u tsütuo di rakeshüko rei pete bu u tso zotuo. Tsiu teigei kevo nhie pie uko tsütuo di rakeshüko rei, chie pie uko tsükeshü, rhei pie uko tsükeshüko rei, süko pete uko vie chü zotuo. Puothuo puo kituoko ze hie zotuo, idi pukeshü tuoi di, sü n vie mu a vie. Nie puu dietho zotuo. Puo pukeshüko mota le lho zo. U la thashütuo waketau thatsishü zotuo. Niepuu bu japie peteko tsüshülie. Nko keze kecha thela puo chütuo. Keze Jihova tshe ke. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Niepuu, n die dietho we, kerhei die we, ruopfü die we. Jisu, no hieko kelakelieu kecü la, hieko n vie kecü, n pele si tuo zotuo kecü, hieko die phra lashüya we. No hie kecha rünyü siliecie, hieko melou rei meho siliecie. A Niepuu hie keneiu rei meho siliecie, hie kethepfu rei pie n gei shüya. Niepuu no ngumezhie di, mha kehoupuo, mha kevi, mha kere, u keneiu nu kesuo vor rei, hieko khawa hie, mu hie chü kethepfu pie, hie bu nu n gei ba sikelie. Niepuu no pukeshü tuoi di, hie chie phapfü bakelie, kekuo pie hieko tsücie. Dieu rünyükelie peteko bu, u pepi kelie do rei, Niepuu no kekuo pie tsücie. Mu ngumezhie di, Niepuu a dieca puo kenie rei pukeshü hako mho, n theja khashütacie. Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe.